Panu numa menchhin dik, sate sate larang. Panu numa menchhyan sate sate larang, ati beksang sosorik nate nate larang. Panu numa menchhyan sate sate larang, ati beksang sosorik nate nate larang. Muyeng muyeng ki ma menchhyan nisungille. Muyeng muyeng ki ma menchhyan nisungille, palam khyali pokondi jate jate larang. Panu numa menchhyan sate sate larang, ati beksang sosorik nate nate larang. Lungmending sewaro. Kon panu numa menchhinle panin, hekyang palam khyalire panin, hekyang ko ek ko ek namare panha, Abhi Chemjong chumle Damak Jhapa lamnu saptuwa lachik samilare thikne si penching lo waya, adangba adangmase. Kon penching, kon samila, kon tutu sapsaksaba chum Abhi Chemjongle kusamilare lathik penchinghanu. Alla kon Yakthung thimbe Ani Sakthim o kerek tutugen tumyahang, yaklagen suhang, naligen thangbensa, sisagen menchhinsa, kerek adangba adangmase, lamdak mening nga thimbe jaksaba Nises Angdembe. Hekyang aimba kon kusong Yakthung thimbe Ani Sakthim allo Indigenous Television, ITV Nepal, hekereke Panthar thum temuki Sumhatlung, hekereke Terathum thum temuki Menchhyayem lamnu angge khepsum lagyungi, kerek khemsaba, khemsama, omatsaba, omatsaba, adangba adangmase, allo kon thimbe o lamdak mening la, kon thimbe lamlo terwang be karabata.